Makshe, alala Thrünpuh mung chingnü makshe sho. Khihni isa VBS ching kheam dangkhiba le. Lude le shiki Thrünpuh amüyu isa lung lashang sho. Khihni ching kheam kheam ha ching aba VBS lukhi azürbo, borü ching lakhi azürbo. Lung mi ato shang sho Thrünpuhnü müngühshang makshe. One message about VBS. Hello, good morning, everyone. Isa khihni asüde mung la, jumonü alala prayer chi isa ki rong ang de de, isa ki de request. Thank you. One word message about VBS. VBS is a great thing, like, but jangan ke, kamu itu, aku dengar itu. Khihni nü rhimobah le, isa tsührübo thsungkheaknü VBS lude mung la jumonü, isa tsührübo hi khülang arübah le, Thrünpuh kilim yangnü müngühmühi kheangde, khün tüsho thiyu chingnü tsüde sode albutsüde la jumonü, akinrü tsührübonü shi alalanü isa tsührü thsungkheaknü tamkhüntamnüching lümkhide rungkheak de de, ha thiyusheak khülang isa ki share shichoh makshe. Hallelujah. Atungpuh mungshichoh, khihni nimung, rhimung tüsho ki mütsü müngühjihde, ha VBS 2023 kam yo, shi cham lukuk ko side, jumonü müngühjihkhi thsungkheak, jumonü alas tüsho, khihni ha kheaknü yiba, jido khiungde tsührübo, münchi ludaba, müngühmühi tsüde ludaba, jumonü müngühshang tüsho. Akinrü tsührübo ki shitachoh, mutuklode isa tsührübo thsungkheakbanü, tamkhüntamnüde, jido nimung khiungde, münchi lukukbo, alalanü, nibe bümzangrü tamtamnü, yambuk tamtamnü, alala ching lümkhitde, münchi akuk müshihpü lümkhit jangde, diki, akinrü tsührübo ki, ha jihchoh, makshe Thrünpuhnü müngühshang. Ta. Tale, kheakü la thsübah. Kheakü sho inü athakhi ruktsü. Khide nü rungna, wungdo mokyo, tüsho ade. Kheakü sho ade tüsho mübü. Nü bang de, apa ba nü ju de nü ju nü rungdarübah. Shuya jukbah, kümsha jukbah, tukthsübah school mü ko, do ang mü marwa da ba, jumonü. Shini she jukdüsü. Shini shungdo kula sa de mütsa, gran de bimale, chumuya niba. Kheakü, isa chumuya arübah, jumonü shini shimbalan, jika bimale, chumuya subale. Ready? Ajo alala jo group leaders ko jimba request sho. Nüsanü atsünü, uju thabale, uju pishang, tüsho ajo u sala shi miyu ani de, uju pina de müsü kicho, isa ani de, uju discipline, uju yakla ko yo, uju thsambala. Akheam nimung chunü nüsa kilim aba, nüsanü miyu ani darki. Thsangba ha chua de de nüsa kilim aba achiba. Jumonü, alalanü miyu ani de, api musang de. Ready? Kheakü isa chungu yarübah, jumonü shinshi mülam de.